सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। मित्र हुण, वैसे तो म्हारो जो ये चैनल है इंदर पटेल के वीडियो, इक पे हूँ कॉमेडी वीडियो डालूँ है ज़्यादातर, और हूँ आप लोग उनसे जो जुड़्यो है, उका पच्छे भी योज है कि हमारा जो है कि थोड़ा बहुत हंसी लां, गुदगुदे लां, और म्हारा बहुत सारा मित्र ना जो है, जो समझदार मित्र ना है, उनको यो कहणू पड़े कि यार, आप जो है, आपका वीडियो बहुत पसंद करिया जाए, तो कई न कई ऐसी बात ना भी आप करिया करो, जिकमें सामाजिक बात रही या कई न कई संदेश रही। तो हूँ कोशिश भी हालांकि करूँ है। और आज को जो ये म्हारो वीडियो है, यो थोड़ो सो सोचने विचारने को वीडियो है। और इकमें सोचने की बात यह है कि आजकल शादी विवाह हमारा आने वाला पाँच छः महीना में सब जगह बहुत सारी शादी ना होने वाली है। अब जाहिर है कि शादी होय तो वहाँ की जगह पुराना समय में हमारा जेका हम दहेज कां, वैसे तो हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में या दहेज अहेज को कई ज़्यादा चले नी है, कोई मांग मनवल नी होय है कि तम म्हारे यो दीजो या तम वो दीजो, लेकिन हमारी एक पुरानी प्रथा है और उनी पुरानी प्रथा में पुराना हमारा जो बाप दादा का जमाना का लोग था, वे देता था, खिचड़ी देता था, जो दाल और चावल की खिचड़ी और दो चार बर्तन ना देता था वे दहेज में, जिको उनने दहेज को नाम लियो, वो दान रहे, वो, उके दहेज कहने मंडी गया धीरे धीरे। तो वो दो चार बर्तन और वो खिचड़ी को सामान देता था, और उका पच्छे उनको मकसद यो थो कि उना समय में आदमी बेरोजगार ज़्यादा रहता, छोटी उम्र में ब्याव हुई जातो और ज़्यादा धन संपदा कोई कने इकट्ठी नहीं रहती, तो कि ये चार दन को भोजन और भोजन बनाने की सामग्री हम आपके दी रिया है भैया, अन इना चार दन में तम कमाने मंडी जाजो, दोई जणा पति पत्नी, अन तमारी गृहस्थी तमारा हिसाब से चालू कर लीजो, यो उद्देश्य थो। लेकिन जैसे जैसे हमारा कने पैसा कौड़ी या जो हमारी बखत बढ़ती गई, उना हिसाब से धीरे धीरे भैया ना ने इके बड़ो रूप दे दियो। अन ढेर सारा बर्तन न, मोटरसाइकिल न, कार न, कजा कई कई देने मंडी गया, जो अपना हस्ती प्रमाण सब दे और कोई दिक्कत नहीं है। आप उके दहेज नहीं की सकता, दान है वो, आपने आपकी बच्ची के अपनी स्वेच्छा से दियो, न तो सामने वाला ने मांगियो, न कोई उनने फरमाइश करी, लेकिन तमने कि यार ने म्हा छोरी के यो सब सामान होनो चाहिए उका कने, और इको हूँ दूँ तो ज़्यादा अच्छो रहे। इना मान से यो मामलो चली रह्यो। लेकिन अब दो चार साल का इकमें आफत या आएगी है कि अभी दो चार साल में, देखो, मीठो देखिन सबका मुंडा में पानी आए, इकमें भी कोई दो मत की बात नहीं है। तो बहुत सारा, अन हर आदमी बात करे लो, बड़ी बड़ी न कड़की में जरूर रहे, सब थोड़ा थोड़ा हो। जैसे म्हा सरीको रहे तो उको 5-10 हजार की कड़की, म्हार से बड़ो रहे उको लाख दो लाख की कड़की, अन जो ये अंबानी नान ये असा रहे, मतलब बहुत बड़ा बड़ा, इनके करोड़ से कमी, इनकी भूख ना करोड़ से रहे। तो हर आदमी के माथे भी पैसा रहे ने जरूरत ना भी रही, तो वो हर आदमी कहीं न कहीं छेंडो देखे, बागुर में छेंडो देखिन उकमें से निकलने की कोशिश करे। तो असा बहुत सारी जगह ये देखने में आयो है कि कुछ दादा ना उनका मन से ज उनका बेई के असा शादी ले या बिचवानी में रहे उका हाथ खबर कर दे कि यार बेई जी के की दियो तम तो कि हमारा कने तो सब है बर्तन ठीकरा ना, नी खराब होएगा, अने तम तो जो बने वो तमा छोरी के नगद ही दे दीजो। अन धीरे धीरे कुछ जगह नगद पैसा देने मंडी गया। इना बर्तन और दान दहेज का चक्कर में उनके नगद पैसा दे के उनका कने जद चावेगा, जो चावेगा ले ले। अब या माँ लक्ष्मी कोई कने टिके नहीं है, पैसा दादा चार दिन में खत्म हुई जाए। अन फिर बहुत सारी जगह बहू ना के सासू हुण को तिरस्कार भी झेलनो पड़े रह्यो है। मतलब अभी हमारे सबके मालूम है किन की का गांव में असो हुयो कि उना ससुरा ने, दोई ने, बेई बेई ने बात कर ली कि भैया, हमारा तो बहुत बर्तन ठीकरा है, तम तो नगद पैसा दे दियो, जो दो वो तमारी छोरी के। अने उनका मन में दूसरा ज संकल्प ना उनने कर लिया था कि पैसा आएगा तो यो असे आड़ी लाकड़ी कर लूँगन, यो क्रेडिट कार्ड को पलटो कर दूँगन, फिर दो चार सामान चावे है वो लेऊँगन। वे ट्रैक्टर ले आया था, ट्राली लाने का पैसा नहीं था, तो बेई ने दिया उनके 2 लाख रुपया। अने वे ट्राली ले आया, ने उनी बहू ने सासू से पूछो कि बाई, सब्जी कई में रांधूं या कढ़ाई कां धरी है, तो सासू माई ने उठेन की दियो कि वा था पियर की ट्राली है, था बाबूजी ने 2 लाख रुपया दिया, वा ट्राली आई, तो उनी ट्राली में सब्जी बने ले बेटा। तो ऐसो जिनी बच्ची की खुशी का लिए हमने 2 लाख रुपया दिया, खांदे माथे करीन, ने यो सोचू कि वह ससुराल में जैन खुश रहेगी, लेकिन उके ऐसा शब्द ना जब सुनना पड़े, तो कुल मिलन म्हारो यो कहनो है कि अगर हम ये ऐसा समझदारी से काम नहीं लियो, जो बने, म्हारो असो निवेदन है और म्हारो असो सोचनो है कि हमारा से जो बने, 2 रुपया को सामान बने तो 2 को, न 100 रुपया को सामान बने तो 100 को, अपनी लड़की के दे दो न। ये जो राड़ एक हम पैसा दिन भरी रहा, पहला ज हमारा आसपास, हमारा मानव समाज में कुरीति ना बहुत है, हम उनके खत्म करना का बजाय अगर यो एक डांडो और रोपी लांगा नगद पैसा को, अन फिर समझदार ना की कमी भी नहीं है। तो अगर असो हुयो तो थोड़ा ज्यादा पैसा वाला भी थोड़ा दिन बाद यो करना मंडी जाएगा कि बर्तन भी देगा अने नगद पैसा भी देगा। फिर हम कां की जगह भराएंगा न कां की जगह छेंडो ढूंढांगा। तो इकालिए म्हारो सब भैया ना से, और सब भले छोरा का बाबूजी हो चाहे छोरी का बाबूजी हो, छोरी का बाबूजी का हमेशा यो ध्यान रखनो चाहिए कि बेई से पूछे जी नहीं कि भैया बेई हूँ कई दूँ, तमार से जो बने वो दी दो। कोई बेई ने मुंडो नहीं फाड़ियो तमारो कि यार तम ऊ दो। अन अपन ने देखी लियो, जब सगाई करती वक्त हम सब जान पहचान से सगाई करान, या देखा परखो करला कि बेई कने कितरी जमीन है, कई कई व्यवस्था है, तो हमार लाख दो लाख, जब अपन ने देखी लियो थो कि बेई तो बहुत अच्छी पार्टी है, तो फिर वो हमार लाख दो लाख का कई करोगो। अन लड़का का पिताजी के भी यह बात स्पष्ट की रियो हूँ कि आप थोड़ो सो, आप आज का मत देखो कि यार म्हारा 2 लाख रुपया आई जाएगा या 1.5 लाख रुपया आई जाएगा या 4 लाख रुपया आई जाएगा तो हूँ वहाँ क्रेडिट कार्ड भर दूंगा। अन अब भी एक भैया ने बान का भरोसे ब्याव कर लियो, अन कि उका ससुरा से बात कर ली, उन्हें सही बात बता रियो हूँ आपके कि म्हारे मी से दहेज का इतना पैसा मिल जाएगा अने इतरो बान आ जाएगो। अने उन्हें हिसाब से 101 ढोल कर लिया न, दो डीजे कर लिया न, ऐसा इतना मान को मरियो कि उके कोई ब्याज में देने वालो भी नहीं मिली रह्यो। तो हमारे, हमारो जसो पग उठे, असो काम करनो है। और ये नगद का लेन देन, मतलब इना वीडियो को कुल मिलेन मतलब कहने को यो है कि हमारे से जो बने, ऊ दी दो, अन सामने वालो भी हम जो दी दा, उकमें सहर्ष से उके स्वीकार कर ले, अन बात परिवार में हंसी खुशी रो, ई लाख दो लाख रुपया सरू राड़ मत भरो और एक और कुप्रथा के जन्म मत दो, असो म्हारो निवेदन है। इंदर पटेल को सबसे करबद्ध निवेदन है कि एक और कुप्रथा के जन्म मत दो। अपनी बच्ची के हम जो पैसा दांगा नगद, उससे वह खुश नहीं रहेगी, वह दुखी होगी। और तो अपनी बच्ची के दुख को कारण आप मत बनो। और लड़का का पिताजी हुन भी सोची विचारी कि भैया, तमार जो देणो हो, वो दी दो, हमारे से मत पूछो भैया। ऐसो काम कर लो तो ज्यादा अच्छो रहेगो, भविष्य का लिए अच्छो रहेगो। आज तो अच्छो रहेगो ज रहेगो। और देखो, हम जब अगर बर्तन दा तो हमारे यह नहीं सोचनी पड़े कि बेई कई सोचेगो, कई दियो, कई नहीं दियो। नगद पैसा में अगर हमारे बहुत विचार करीन देणो पड़े। तो बाकी आगे आप सबकी मर्जी है। इंदर पटेल को आप सबका बहुत बहुत शुभकामना ना। ऐसा शुभ काम जब हम करा तो हमारे प्रफुल्लित मन से करना चाहिए। और ये मौका जीवन में बहुत कम आए है, तो हमारे ने एक उत्सव समझे न मनानो है। और बाकी आप सबका सुखद भविष्य की शुभकामना का साथ में आपको इंदर पटेल और हमारा वीडियो, यूट्यूब चैनल अपनो इंदर पटेल के वीडियो ज्यादा से ज्यादा देखी के, लाइक करी के, शेयर करी के, कमेंट करया करो। और इना वीडियो में म्हारा कमेंट करीन बताओ जो कि म्हारी सोच से आप कितना प्रतिशत सहमत हो कि नहीं हो, यो कमेंट का माध्यम से म्हारा जरूर बताओ जो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।